Bix a beele'ex, bix a wanile'ex? Suukile' walkila' k k'amike'ex waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Níib óolal ikil a k'amiko'one'ex je'el tu'ux ka bin yanake'exe'. Yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al ti' le k'iin bejla'. U jo'olpóopil u mola'ayil ka'anbesaj, secretario de Educación Liborio Vidal Aguilar, ku ch'a'achi'itik túun mok t'aan u beetmaj u jala'achil Yucatán ti' u ts'a'abal internet ti' naajilo'ob xook waye'. Tak túun le diciembre ku náats'ale' yaan u chukik túun 700 u p'éel naajilo'ob xook tu'ux kun antal internet ti'ob. Bey xan táan u k'u'ubul jejeláas meyajilo'ob beeta'ab ti'al u yóok'olil le naajilo'ob xooko', le kéen taak ka'akan ch'u'uluke' ma' u k'astal u pak'ilo'ob xan yóok'ol le naajilo'ob xooko', ich u láak' meyajilo'ob ku beeta'al. Leti'e' je'ela' ts'o'ok u je'ets'el tu ka'atéene' yaan u ch'a'ajo'olta'al le u ts'a'abal le interneto', kin ka'a a'alik, ti' jejeláas naajilo'ob xook, mok t'aan u beetmaj u jala'achil u lu'umil Yucatán túun xan. U láak' ba'axil túun xan leti'e' ba'ax ta wile'ex sáamiako', u xéet' u ba'alil chamal ts'o'ok u xu'upul, beyilo' ku pu'ulul túun xan. Ku ts'o'okole' leti'e' ba'alo'ob je'elo'obo' leti'e' ma' túun ku ya'ala'alo'. Mauricio Díaz Montalvo, u jo'olpóopil u mola'ayil Patronato Cultur, ku ya'alik leti'. Le ba'ax ka wilike' leti'e' naajilo'ob xook tin wa'alajo'. Leti'e' kin wa'alika' leti'e' túun anchaj u mo'olol túun tu kúuchil Chichén Itzá, tu úuchben kaaj Chichén Itzá, tuláakal u ba'alil chamal pula'an te'elo' láaj mo'olil. Yaan u k'u'ubul túun ti'al u beeta'al bin jejeláas ba'alo'ob yéetel, bey tu ts'áaj ojéel Mario Díaz Montalvo, máax jo'olintik u mola'ayil Patronato Cultur. Séeten ya'ab pula'ani'. Ba'ax ku kaxanta'ale' le kúuchililo' ka je'ets'ek bine' ti'al leti' mina'an bin buuts'il chamali', edificio libre de humo de tabaco, bey u kaxanta'al je'elo'. Colillatón, bey tu k'aaba'taj leti'e' meyajil beeta'aba', leti'e' ka wilike'exa'. Leti'e' túun táan k ilik ti' le súutukila', le meyajil beeta'ab te' tu kúuchil Chichén Itzá yéetel bey xan ku ya'ala'ale' yaan xan u beeta'ale' tu kúuchil Uxmal ti'al u máan molbil buka'aj ba'alo'ob. Lela' leti'e' ku pulik le máako'ob ku ts'u'uts' chamalo'ob ku k'uchulo'ob xíimbal te' kúuchilo' túun xan je'elo'. U láak' túun xan ba'ax yaan yile' u jaats 120 u túul máako'ob beetik túun ba'al jaantbil yéetelo' ti' le táakpaja'ano'ob ichil u múuch'kabil yuumilo'ob restauranto'ob tu kaajil Valladolid, tu k'u'ubo'ob túun u ju'unil ti'ob, k'u'ub tumen u mola'ayil toj óolal, Secretaría de Salud, k'u'ub le ju'un ti'obo' tu'ux tu ts'o'oksaj jump'éel ka'anbesajil ts'a'ab ti'ob yo'olal leti'e' meyajil ku beetiko'ob ti'al le ba'al jaantbilo'. Leticia Canto Mo, ti' le u kúuchil u kanáanta'al máak ti' sajbe'entsilil toj óolal, Protección contra Riesgos Sanitarios, leti' túun tu ts'áaj le ka'anbesajil ti' le máako'ob je'elo'oba'. Y ku ts'o'okole' jach túun je'ets'e' ba'ax unaj u beetik le máako'oba' ti'al u kanáanta'ale' le ba'al ku beeta'al jaantbilo' ma'alob, ma' u k'astal yéetel ma' k'aschaja'an tuláakal le nu'ukulo'ob ku meyajo'. Jordi Abraham Martínez, u jo'olpóopil le múuch'kabilo' Asociación de Restaurantes de Valladolid, leti'e' ku ya'alike' yéetel le meyajilo'oba' ku ch'a'ajo'oltiko'ob xan leti'obe' u mok t'aanil ti'al u ma'alobkíinta'al le meyaj ku beeta'alo' uti'al u beeta'al ba'al jaantbil ku ko'onol ti' máako'ob túun xan. Te' tu kúuchil le Congreso way tu lu'umil Yucatáno' yaan u múuch'kabil miatsil u k'aaba' Comisión de Arte y Cultura, jo'olinta'an tumen Eduardo Sobrino Sierra, tu beetaj jump'éel payalt'aanil ti'al u yantal jump'éel múuch'táambalil meyaj uti'al túun xane' u je'ets'el ba'axo'ob kun beetbil bin uti'al u k'iimbesa'al u 200 ja'abo'ob yanak le Congreso way tu lu'umil Yucatáno'. Ku ts'o'okole' ku tukulta'al u táakpajal u láak' máako'ob ichil le meyajil je'elo'. Leti'e' le 24 ti' julio ku tukulta'al xan u je'ets'el bine' u k'iinil Día Estatal de la Mediación. Ba'ax le mediaciono'? Leti'e' u yila'al u xu'ulsa'al talamilo' ichil tsikbalilo'ob. Wa yaan máak talamil yaan ti' yéetel u láak' máakile', le u tsikbalil ku beeta'alo' leti'e' mediación ka wu'uyike'ex u ya'ala'al beyilo'. Bey túun úuchik leti'e' ba'axe'. Te' tu kúuchil le Congreso yaan xan u láak' ba'ax kun k'exbil ti' u a'almajt'aanil ma' u loobilta'al ko'olelo'ob, Ley de Acceso de las Mujeres a una Vida Libre de Violencia. Jejeláas ba'ax ku kaxanta'al u k'e'exel ti', ti'al bin u ma'alobkíinta'al le a'almajt'aano' ma' u loobilta'al ko'olelo'ob túun xan. U láak' ba'axil túun xan, Horacio Zárate Acevedo, u jo'olpóopil jump'éel múuch'kabil u k'aaba' Consejo Nacional de Energía y Petroquímica, ku ya'alik leti'e' wa ma' tu kanáanta'al le tu'ux kaajakbal máaka', je'el bix le k'áaxo'obo', leti'e' k'áak'náabo'obo', leti'e' láakal le tu'ux kaajakbal máako', wa mina'an u tuukul u kanáantik máak le ba'al je'ela', le ba'al je'ela' yaan u taasik talamil tu paach túun k'iin. Bey túun u ya'alik leti'e' xan. Le ba'al ka wilike'exa' k eelel k'áax, ku séeten pu'ul u ba'alo'ob ichil jejeláas tu'uxil, le ba'ala' ku taasik talamil. Ma' túun ya'ab máak mina'an u tuukul ti'al u beetik le ba'ala' je'el tu'ux ka bin xi'ik máake' beyilo'. Chéen le ba'ax kin tsikbalte'ex walkila', u wil ba'ax sáamale' u láak' ba'ax u k'a'ana'an yojéel.